Olterau e de nguu tia el techall el osus er a Ibedul me a Reklai, me a rubekul Belau, Bilung, Ebil Reklai me a Remechesil Belau, President er a Senate, me a rokui el senators, a Speaker, me a rokui el delegates, governors, legislators, e tokubets el sus er kid el mo er a bek el chad er Belau. Ngar er a beluu er a eang el mo er a Hotsarihie, me ngar er a ikrel a beluu er a Belau el chelecha el sils. Dirrek el kmal tokubets el sus er kid el mo er a Chief Justice Ngiraikelau me a rokui el justices. E kid a kmal, oh, ng diak loureor tia el microphone er kid? Okay. E kid a kmal mereng a rengud er chelecha el tutau el kuk ngar tia el obengked a Red Cross, me a Ministry of Health and Human Services. Eru el tekoi a uleka a ngar tiang. A kot e ng ngar er ngii sel gala event er a Red Cross. A sel kede blo msodel a, okay, osebecheklel a, ng ngar er ngii sel event a osebecheklel a Red Cross. Le ng kired el olengeseu er a Red Cross el omecheluch er ngii. Tia el bo el techelled a rechad er Belau, el kuk omechar a tiket, e dirrek el diak di domechar a tiket, sebeched el donate, a di direct donation el help er a Red Cross, e kid tia, diak el Red Cross er a mo er a tua ta kambes, diak el Red Cross er a rechad er a Ngebard, diak el Red Cross er a rechad er a Australia, Red Cross er a rechad er kid, a rechad er Belau. Me ng kired el mo kaukledem, me ng diak a se kede mla er a COVID, e kuk dimlak a techelled e mle klou el buil, me ng mle meringel a rechad a kuk contribute el mo er sel Red Cross. Ng di ng mo taem el kuk dongesuir tia el organization, le ng kid a diak dodengei se kais a mrong el mo er ngii er oingerang. E kora dirrek el kmal appropriate el taem el doruul tia el ureor, le ng dirrek el Emergency Preparedness Month. Me a chelecha el sils e kid a mo sign er sel proclamation 23-352, e tiang a mo mesaod er sel Emergency Preparedness Month. El a rak e tia focus er ngii, mengetmokl er tirke el tir a mo uodel el kirel a kais a mrong. Me ng chief er a fire a obengked, Mister Ari, dirrek el Riter Udui, ngar er a emergency er a MHHS, me a dirrek el Hera, el ngar er a elderly, bai sei. Elderly program er kid, of course, a Maireng, el obengked el kuk er a Red Cross. E kid a dirrek el kmal mereng a sulir a re ministers el mle sils er kid er chelecha el sils, me ng ngar tia el obengked a, of course, Ministry of Health and Human Services, er a Gaafar, er a Belau, of course, a Minister Victor, me a Minister Tmetuchl, Minister Jenkins, me a AG el omtechei er a Vice President, er ngii a kuk off island. So, e kede kora di update er kid. O diak, hal, er a bo dosaod er ngii, bai di nguu tia el techall, bai dosaod er tia el proclamation, ng di er a debo er sei, ng diak bai kbeskemii a techall el mo mdu sesei. Ta mo model. Chief Ari? Chairman. O, okay. Ng chairman e Chief Ari. Okay, ka, sulang. Bai ka kora ker, bunget. Ka bunget chairman. Kmal mesaul er a techall e President, e ua dimlak kldmokl el me mengedecheduch. Ng ak di mle tekoi el kmo ng kirel el me witness er tia el signing er a proclamation, ng di kau tia el mla dulii me a rechad a orrenges er ngii tia el preparedness month er a September, tokubets el theme er ngii er chelecha el year, se kid el preparing older adults for emergency. Se kid a ua el rel a tia el Healthcare Coalition el mengetmokl er a rechad el kirel a kora tekoi er a kais a mrong el se omuchel er chelecha el ongetiu el buil me ng di bo lodengei a rechad er a beluu e, e kora ngar er ngii a kora ker el sebechem el ongii. Ia, kmal sulang. Maireng, soam bo kmo sesei el kirel a Red Cross. President, a kumdasu e ka, Di ungil, kau a mla, kau tia el di lak el mereng er aika el betok el radio stations, kumdasu er a chad a mla nguu a message, a isei e te mla mo medengei. Kede bai mla, ak di obengkem el mla invite er tir, se ta er tir el mei er a klukuk. E bai dirrek er a di bo kuk ta er isei e le ngak a dirrek er a member er a AGC el mo er a chairman er ngii. Aki ngar er a talk show er a ongeim el ureor, el sei a mo number two el activity. So, a first el activity tia el humanitarian goal, a second el activity a talk show er a ongeim el ureor, e aki mo mes aike el rokui el ko mekar el mera el mei er a meeting. Sulang. Minister, sulang, please. Sulang, President, aki di medengei el sel bek el rak el proclamation. Kumdasu e ng kmal appropriate, even though a kuk overall theme er kid el di investing in our children. Ng di kid a ta er a kesai el beluu er a Pacific el mla kudmeklii sel aging policy. Sel policy er a kuk teletelel a dongedmokl er a remechuodel er a chelsel a beluu er Belau. Tia kmal ungil e ng ua lebo el kuk semecheklii sei kid el tekoi er a preparedness er a remechuodel. Health er tir, me a safety me a security er tir. Sei kid a dirrek el kora a kluklutelel bo dodebengii el uase tia kid el theme er a kuk preparedness month a aligned el obengkel tia kid el aging policy el uase ng mengedmokl er a beluad, tokuni tirke el vulnerable population. Kid a medengei el uase a senior citizens a ngar er ngii a special needs er tir el uchul me ng kired el mo tokubets a attention me a kora planning er tir. Tia dirrek el ua di mle soak el dulii sei kid el uase ng aligned el obengkel a aging policy er kid el make sure kede ngeso me a, teletelel a ureor a rrung el mo di mukl er a mo. Sulang. Mada boksain er tia, bomen bola siasi. Chair, there. Come on. Chair. Wait, wait, wait. Tia proclamation, Presidential Proclamation 23-352, declaring the month of September as National Emergency Preparedness Month, preparing older adults for disaster. Right, can you move your... All right. So, Doris today. Smile. Everybody get together and we'll take a picture. No. Ready? Ready? Ng sulang e kambes el mo sulang el omenged kau me a Noak er a TMC. E kid a kuk activities el kid a mo er a kuk el time. Kid a medengei el uase sel kuk regulation el kirel a child raising subsidy. Se dodengei el uase se mle part er sel Tax Reform Act er kid el uase oi, ng ngar er ngii a ikal kuk beches el teletelel a omeliu el tax, ng di dirrek el ngar er ngii a ikel doltobed el mo mesebechakl er a rechad er a beluu. Ta er a ikel doltobed el mo mesebechakl er a rechad er a beluu, sel child raising subsidy. Kede mereng a sulir a rechad er a Olbiil el kilengei me ng diak dongii el mo next year, bla de collect a udoud er a next year, e de start er a oltobed er ngii, e de bai mle ngilai a sesei el udoud er a rak el kede mes a collection er kid el ngar er ngii, ultuil er tia el omeliu el tax, e bai oltobed a udoud er a rak el mo olengeseu er tirka kid el el ngaiasek el oungalek. Le kede mesa ng meringel a delengchokl, e kired el osiik a ikel rokui el techall el mo olengeseu er tir. Me ng di ua tia el uldasu el lmuut el olengesechekl er a ududir a rechad el oureor er a chelsel a government me a state government by another $60. Kede kmal di mengiil er sel kuk medechel er a House el raise er a minimum wage. Ng dirrek el olengeseu er a rechad. Aika a part er a program er kid el uaseng, me kora olengeseu er a rechad el meet a ikel ngii a meringel klengar er tir er a bek el sils. Me a uriul e bo kbesai a techall er ngka kid el Minister er a Health me lebeskid a details er sel program. Di soad er a uaisei, this week e mlo er ngii a techelled el kuk join er a Ministry of Education me a Koror Elementary School er sel opening er a, reopening er sel gym er a Koror. Kid a medengei el uasei se miltemall er a Typhoon Surigae e ng ultuil er a ngeso er a beluu er a Merikel el mei el eru el dart el telael el bilskid el mo rehab e lmuut el improve er sel gym. Me ng kmal mla mo klebokel, e ak mla er sei e kora di comment el uasei, tia kmal kora ua el joint project er ngii. A rechad er a Siabal a milkii a doruul, e ng metemall a rechad er a Merikel a mei el kudmeklii. A se dokumel el uasei sel kuk skuul er a Ngcheangel. A skuul er a Ngcheangel a mle John F. Kennedy Elementary School, e ng trued er a typhoon, e kuk a rechad er a Siabal a mei el kudmeklii. E le tia kuk reverse. Ng di kede mereng a sulir tirka el partners er kid el dmak el mera el oureor el kot el uchul el omdasu er a health er a rengeleked, me a klengar er tir, kede mera el uasei a healthy nation a mesisiich el beluu. E omuchel er aikakid el important activities. Me dirrek el mlo sebeched el kuk tir a rechad er a Ministry of Health me a Ministry of Education. Kambes e kede mle launch er sei a ikel, basically, upgrade er a internet service er a ikel bek el classroom. Basically, ng mla mo unlimited sel speed el sebechir el download er ngii er a classroom, me ng kmal betok a ikel initiatives el bla lomuchel a Ministry of Education el ngii a ousbech er tia el technology. Whether ng high school er a Ngeaur me a high school er a Beliliou me a Ngcheangel, ng dirrek el e-textbooks me a sel Be Able Learning Program, ikel betok el kakerous el initiatives, ng ultuil er tia el program through the Ministry of Health, through a grant from CDC. E kid a, of course, el tekoi er a health, me kede connect a ikel school mo melai a data el critical el kuk kirel a tekoi er a health. At the same time, e ng dirrek el olengeseu er a omesubir a rengeleked. Me ng dirrek el ta er a ikel joint el project el benefit er a health, e dirrek el kmal benefit er a kuk tekoi er a school, me kede kmal mereng a sulel a, again, a government er a beluu er a Merikel, el okiu a Ministry of Health er kid, el mlo sebechir el ongtir tia el grant, e help er a Ministry of Education. So, sulang e Minister Uherbelau. A part er sei e dimlak el di le upgrade a ikal internet capability er tir, e dirrek el mla er ngii a ua COVID test, me a 186 el air purifier. So, sei dirrek el reduce a transmission er a disease er a chelsel a ikal classroom. Dirrek el soad er a uaisei e ng ngar er ngii a 10 el ngar er a Kyoto Sangyo University. Tirka a ngar tia er a chelecha el summer, el tirka a part er a program el International Career Development Research Program, el ngar er a Belau, e kiei el omtir a Palauan families. Me te kora ngar tiang e kmal mereng a sulir a tirke el families el kilengei el kuk host er tir. Ngar er ngii a Tering er a Ingas, Telau Ritpath, Lydia Ngirmeli, Remeriang Isechal, Aidam Malsol, Irang Asil, Romana Aberdong, Keki Udui, Melip Metuul, me a Ola Ruldak. Lulul, sorry. Tirka, tirke el ua el blo longalek er tirka el ngalek er a Siabal, el tir a mle er a beluu er a Belau. El me ngeseu a kuk ikal agency er a government, at the same time, e kuk ng ua lomesuub el kuk kirel el sel help er tir a kuk omesuub. Me ng dirrek el kmal mereng a sulel sel PRI, se Palau Resource Institute, Tina, Maruk, me a Julita Tellei el mlo dmak e ua el tia el program el mlo sebechir el mei er a beluu er a Belau. Me ngike el Professor Takahashi Mita. Tirka kid el ngalek a mla mei er a beluu er a Belau. El ngar er ngii a Aimi Nakamura, Ken Nomura, Nao Hayashi, Shinzuke Ochi. E tirka a teua er tir a ngar tia el obis er kid er a president, el olengeseu er kid me kede kmal mereng a sulir. Dirrek el ngar er ngii a Koiki Yoneda, Mei Taganuchi, me a Shuzuki Shimazaki, Miyu Sato, Shun Urada, me a Yuki Minami. Tirka a dirrek el ngar tia el oureor er a obis er a Koror State, e dirrek el ngar er a PVA. Me ng kede kmal mereng a sulir er sel kuk, te mera el reng er tir el mei er a Belau el olengeseu er kid, e dirrek el help er a omesubir. Another partnership. Dirrek el kid a last press conference er kid e kemam e kede mensaod a ikel betok el omerael el mei er a beluu er a Belau. Me a kot el uchul e ng kmal soad el mereng a sulir a rechad er a Belau er a, of course, sel ungil el teleteled el bo el mengemedaol er a rechad el mei er a beluad. Me kede medengei a sel mle first el ulemuchel a mle sel scientific conference er a tirke el chad er a WCPFC, se ulemuchel er a about 2 weeks ago, sel mla merek. Dirrek el uriul er sei e ng mlo er ngii sel uk kakerous el delegation el mla er a beluu er a Belau, el kot el mle chad er a Olbiil er a beluu er a Siabal, tirke el seniors, tirke el part er sel Palau Japan Friendship League, ngike el Chairman Shimomura a mle lobengterir. E dirrek el mla er ngii tirke el uk mekekerei el chad er a Olbiil er a beluu er a Siabal el lobengterir a chad er a Taiwan el dirrek el mei er a Belau er a last week. Me ngike el Chairman Suzuki, me ngike el, tirke el chad er a Olbiil er a Taiwan a mlei, me sel kot el klou el delegation a chad er a Olbiil er a Siabal el mla melding er a beluu er a Belau. Kede mereng a sulir el, kede dirrek el mereng a sulir a ikal betok el ngeso, omuchel er a infrastructure, ua did, me a dengki, me a ralm, me kede melemolem el melisiich er sel deleuill er kid el obengterir, e dirrek el kmal emphasize er sel klou a ultutelel people to people relations. Tirka el, dirrek el betok er a rechad er a Siabal through the JICA volunteer programs, el tir a mei er a beluu er a Belau el ua Mister Fuji. Mle er a Belau el di mle kirel volunteer er a tela el years el olengeseu er a Koror State, e di merekong el kiei er a Belau, e di kekerei el di one el chad e kmal klou a blal rellii el uk change er a beluad er a uk teletelel a recycling, me te kmal proud er sel uk recycling center, me of course aikal glass, me betok el program el ngii a beluu er a Siabal a olengeseu er kid er a bek el sils. Dirrek el mla mereng a sulir a resensei er tir el olemei er aikal skuul e olengeseu er kid. Kid a medengei el uasei a Belau me a Siabal a kemanget tia el deleuill er kid, sel debo er sel kot el diak el ngilasech e ng 200 el rak er a mla me mong. Ng di, of course, a taem er a Siabal, e a tekoi er a sers, me a tekoi er a omenged er a Belau a mle klou el part er a economy er kid. In fact, a klou el omeklatk er tir a se ng bai sel taem e kemam a export a dellomel me a ngera el oltaut er a Belau. Ak encourage er kemiu el uasei ber Belau me ng olengeseu er kemam er a tekoi er a sers me a omenged. Kede, of course, Minister Victor a mla sel mlo er a metik el kirel a beches el fishing port, tekoi er a agriculture, of course, ngar er ngii sel beches el veterinary, kailangan fe. Ngike el chad el mo kengsang er a arm, me a dirrek el se ngar er a, sel mo take care er aikakid el, sel mo soad el slaughterhouse er a ua mal, ko uaisei. Oi. Di ngike el Suzuki a se, e dirrek el soad el mo melalem a iasai. Oi, mo se, kid a kemiu a rechad er a Belau, kom mesa kemiu ng klou a NCD. Ia, kmal di bleketakl el uasei, klou a NCD er kid, me ng kirek el olengeseu er kemiu el mo melalem a iasai, me ng di ng mo edei el taem el mle er a Belau me ng uasei, ng di mo osiik a rolel a se ng mekera di increase er a production er a iasai er a Belau me Minister Victor me ak di mle soak el share er sei. So hopefully ng continue er ngii. Ng di kid a dirrek el mengedecheduch er tir el uasei ng ngar er ngii a ikel klou a ultutelel project er kid a chelebangel. One, of course, e ng sel tekoi er a dengki, e tir a already ng mla, sel first el phase, hopefully, e ng merael a bid er chelechang, mo beginning construction by the end of the year. Tir a, of course, e te mo olengeseu er kid er a did er a Minatobashi, e ng ngar er ngii a ikel uk project er tir a airport el, ng ngar er ngii a ikel beches el jetway el merael mei. Ng di kid a continue el oureor el obengterir el uasei, omes a se ng ngosukemam er a extension er a one way. Ngosukemam er a ikel uk project er a tia el dengki, el chelecha el taem e kede di mesaod er a Southern Loop el mo er a Koksai, tirka el kired el omes er a Northern Babeldaob, bai kid a kired el dmak el kaingeseu er ngii. So, kede oumera el uasei ng tia el klausechelei er kid el omtechei er a beluu er a Siabal a klou a ultutelel, e kired el melemolem el melisiich er ngii. Dirrek el sel mle ungil el conference el mla er ngii er a last week, a sel Joint Heads of Pacific Security. Se kmeed el mla er a dart me a okeim el chad a mlei, el omtechei a ikel lluich me a eim el beluu. E kede kmal, kot el uchul e kede mereng a sulir tir a mlo liong a toachel el me oldingel er kid. Tia first time el that it's held in the North Pacific, me kede mereng a sulir mle host er ngii er a beluu er a Belau. Ng sulir a Australian government, me tirke el partners er kid el tir a uchul e tia mlo sebechel el mo tekoi. Ng di, of course, mle klou el soad er sei, aika kid el tekoi er a public safety, national security, dirrek el tekoi er a ua IUU, me a tia el uk di transnational crimes er a ua drugs, me a dirrek el human trafficking. Di soad el ouchais e, Kambes, a se kuk chelecha el tutau, a kuk tir ngii a report, a se kuk ngar er ngii a chimo er a diall er a Sina, el kuk mla mo dolding er kid, me te mla er sel, bebul sel extended continental shelf er kid el sel domes er tir a meruul a dredging activities, e kuk mla mekmed er tia el EEZ er kid, me te meruul a osisiu el tekoi. Me ng continue el problem tia kid el teletelel a ikel bebil er a beluu, diak longull er a kuk tebel a beluu er a Belau. Me ng kired el kaingeseu, el kirel a security, me a kuk sel lomengull er a llechul a beluu. E mo mekngit a lmuut sel lsekum a klou el beluu el uaisei a rechad er a beluu er a diak longull er a kuk kerensel a beluad. Dirrek el soad er a ouchais a se, me se er a le mei tirke el kuk chad er a Siabal, e sel Friday. E ng kuk mlo sebechir el mei a kuk sel delegation a Olbiil er a beluu er a Merikel. Tirke el mle nine el chad er a Olbiil er a beluu er a Merikel, el omtechei el ngar er a beluu, ngar er a House. E mlo ungil a sel Friday, mlo sebechir el kuk dirrek el mo er a Ngerulmud, me te meet tir me a rechad er a Siabal, me a rechad er a Taiwan, e kuk visit er a Olbiil er kid. Ng di, of course, e tirke el mei el sorir el mo understand er a kuk tia el compact er kid, ngera uldesued el kirel tia el agreement el kuk kid a ngar er a chelsel, ngera ikel concerns er kid er a kuk security er a beluad, me a kuk teletelel a Sina er a chelsel a beluad, me ua ika kid el dosaod el diall el mesois er a beluad, a doruul a meklatk er tir, me ng kmal di tir a obes er a report, ak dirrek el mle send er ngii el mo er a ngike el chairman, Westerman, a se once again, kede osisiu el teletael a mo. Ng kired el dmak, e kasisiich, me ng ngar er ngii a, kemam a kuk medengelii sel deruchall el olengeseu er a beluu er a Merikel, el kirel a tekoi er a security er a beluu er a Merikel. Me kemiu me ng dirrek el kiriu el ngosuir kemam er a tekoi er a security, e diak el di el security er a tekoi er a omengkar, ng dirrek el economic security, me ng klou a ultutelel, omereched el otireklii sel telbiil. El kemiu a kid a mla sain er ngii, ng pass er sel llach, a kuk Olbiil er a beluu er a Merikel, bo lsebechel el mo tout a ikel ngii a ngar er sel agreement. Kede mereng a sulir el mle oldingel er a beluu er a Belau, e continue el lolobengterir el melemolem er tia el program. Dirrek el mlo sebeched el omeklatk er tir a ikel ngii a kuk dirrek el meklou a ultutelel el mei er a beluad el programs el diak el ngar er sel tia el compact agreement, ng di ngii el programs el dousbech. Me se ng betok a ikel dousbech er a taem el ngar er a ua health me a education, ng di lmuut el omeklatk er tir er sel klou a ultutelel el ngeso el kirel tirke el tir a mle serve el, er a soldau er a beluu er a Merikel, tirke el veterans. Of course, kid a soad el ngar er a Belau, el lolai a ikel benefits er tir. Dirrek el kede omeklatk er tir a se a tekoi er a FEMA, klou a ultutelel el mei er a belumam, le ng diak a dongeseu, kuk a se meringel, especially a disaster el happen er a oingerang. Dirrek el a se ng klou a ultutelel a de encourage er a private sector, a ikel kuk siobai er a beluu er a Merikel, el bo le invest er a belumam. Dirrek el osiik a ikel rokui el techall el support a ikel. Kid a medengei el uase kuk chelecha el weekend, e, Kambes, e kid a mla er sei. Kede mlo sebeched el open er sel first el Palau Blockchain Summit. E tiang a dongelii a se a rechad a all over the world el mei. In fact, ak mle meet er tir e ng ngar er ngii a rechad er a Argentina, me a rechad er a Latvia, me a rechad er a Canada, me a, you know, it's really a global conference. Me kede mera el, kot el kuk kede mera el sulir el kuk mle me te soak a, me kede hotel er tir, kid, di sel kuk lemei er a Belau, te meskid a beches el uldasu. E kid a sel moktek er kid a government er kid a uase, me kede dolisiich er a government er kid el kuk omes a beches el techall el oeaol er a ngeso el mesoiseb er a beluu er a Belau. Ele, you know, one of the things er a campaign a kede uase, kid a kired el lluich Belau, el mo sebeched el realize er a Palauan dream er ngii. E sel Palauan dream a kirel ungil er a American dream e Kambes me ng ngeleked el kmal meseked er a Seattle me a Oklahoma me a Missouri a mo sebechir el lmuut el mer mei. Ng di a lak de create a beches el techall, e ng diak el sebeched el mla iang mong. Se er a conference e kede dirrek el se a government a kmal ngerchelel a rullii a grant, set up er a Ambai, e invite er a rechad el mei me te ousekool er a chelsel, el hopefully a ikel klekool a benefit er a rechad er Belau. Ng kmal mo tuobed el uase a conference a mle part er a lurruul er ngii a mla er ngii a di tokubets el kirel a rengeasek er a beluu er Belau. Understanding a kmeed el ngalek er a, over er a 100 el ngalek er a rengeasek a mlo attend er sel conference, e se klou a ultutelel e sel ngar er ngii a beches el technology, e a bebil er a taem e kede mo medakt. For example, te se tia el blockchain, tia di mui er a rechad el tir a locha sorir el omart a ududir, te criminals. And I think, oi, ng di ua bek el tekoi. A criminals a tirka el medengerenger a di involve a rokui el tekoi. Whether ke pass a dollar bills or, a criminals a mo involve. A bai klou a ultutelel a se, mekerang e de release el dodai el de ngar er a chelsel, el protect er kid, protect er a chad me kede ngar er a safe el beluu e continue el omekeroul a ikakid el beches el techall er a kerruul el mei er a beluad. I think sel lemei tirka el betok el mellomes a rengrir e ngar er ngii a duch er tir. Ua ngike el Vitalik Buterin. Ngike el founder er a Ethereum, ngike di mle teenage e mechelii sel ureor. El sel lebo er Belau a di 29 a rekil. Ng di ua ngike kid el chad el, te ua sel taem e ngii a kot el mellomes a rengul el chad el ngar er a beluulechad. The highest IQ e kambes. Kuk di dorrenges er tir e doluldasu er tir. I mean, that's, kede kora mo semeriar e mo ngesonges a lechub e sel dometerir a rechad el uaisei kid el kede. Uase, kid a kired el open our the sued, e uk be perceptive to beches el uldasu. Le ng, ak di meskemiu a one el example, le kid a kmal ngeltengat er ngii, sel uldasu er tia el digital residency. A le tia di mle 2 years ago kede mechelii el ureor, el chelecha el taem e kede mla ngar er a lak er a 10,000 el chad a mla mo digital resident. A uleteker el chad a mle meseked er Belau, ng tia kid el initiatives er kid el uase, mekerang e de diversify a economy er kid, mekerang e de provide a techall el kuk a beches el techall er a kerruul. Me tirke el mla er tiang a betok er tir a mle digital residents. But sel program e kambes a, kede di mle set er a dodai, e mla generate er a over 1 million el udoud el mei er a omesengeled. E sel conference a mera er ngii a techall el kid a omes er ngii a se, me ngera ikel bebil a sebeched el remuul, el lmuut el provide a service el mo er tirka kid el chad el tir a di meliuekl er a beluulechad. Me ng mo sebechel el kuk mekereklii a keizai er kid el provide a ika kid el kuk revenue el mei er a kabelment er kid el kid a, me se kede ousbech el mengedmokl er a ikel betok el ngelsengesed er a chelsel a beluu er Belau. Me ng kede mereng a sulel a Adelbai er a Tang Alan Seid, me ngike el Elaine Wang, el tir a mera el mle meringel el oureor el nguu er tia el conference. And we congratulate them for a successful conference. Hopefully this is only the beginning of many more. You know, one of the things that we learned from Vitalik, ngka dirk mle ngar er a Montenegro. And they had what they call a Zuzalu Montenegro. E se ua el 200 er tirka kid el programmers me a other a computer a mo dmak e ngar er sel 2 el buil di a se dua se kora workation. Te oureor e ngar er a vacation. Ngera kede tir a lebo er Belau el kiei er a hotel 2 el buil el oureor el oilil. Tirka sel digital nomads or digital tourist, e kede dirrek el encourage er tir el uase, mesa Belau el kuk ta er a basio el sebechir el mer ngii, e enjoy, e moruul a, you know, come up with creative ideas, innovative ideas, e diak di el help er a beluad, me ng dirrek el help er a beluad er a beluu er Belau. A ta er a bla de celebrate er ngii er a kot el ureor, a mle sebeched el release el first el on-chain el digital ID. So, kid a already ngar er tia el physical ID el doruul er ngii, ng di a ngka el Vitalik a mla, ng sebechel el release el digital ID, e mle mint er ngii on Ethereum. Me kede mla er tiang e witness er ngii, he did it in front of us. Encourage er a bek el chad el uase, bo mint er tia el ID er kemiu el mo part er a Ethereum. Se dirrek el kuk open a bebil er a techall er tir el on Web3 el kuk transact a business, and that's, se a value el dolasem el creating er tia el digital residency er a beluu er a Belau. Ng kired el osei a ikel kuk techall el mo er ngii a neuchir tia el ID. Ng mo betok a rechad el semeriar el sign up for it. So, kede mera el mereng a sulel a Vitalik el mlo sebechel el mer Belau, e ua el kuk lebeskid se kid el, yeah, for, well, first, the digital ID on the Ethereum platform. E kumdasu e ng di kid a kora updates, di bo kuai se kumdasu se ngak a mo merael er a el mei el Sunday el mo er a, of course, ak metax, so di er a sel mo er sel council el te mo Council for Education el mo er ngii a conference er a DC er a September 11, el te mo meskid a award, and then from there, right now scheduled, ng dirrek el kiei continue mo dua er a Merikel, ng di ngar er ngii a possibility ng dirrek el mo er a Abu Dhabi, UAE, el mo sign er sel Air Services Agreement er a mo get kid me a UAE, ng mo sebechel el mekereklii sel flight er a delongelel a Belau me a Singapore. I'm still waiting for confirmation. E merekong e kede ngar er sei, e merekong e ng omuchel sel Climate Week me tia el UNGA. Kede ngar er a New York for almost a week. And then President Biden a ulengit er kid el uase after er sei, e kemiu el Pacific leaders el rokui, bo er a DC. Kede mo meet er a Biden, me kid el chad er a Pacific el rokui, er a DC er a sel 24, 25, e merekong e lmuut el mer Belau after sel bo lemerek sel summit, e mer Belau. Me ng kede mo dibus el tia el taem, ng di I'm sure Vice President me a Ministers a ngar tiang, so they'll have a press conference el dibus. Ng di bai kuk nguu a techall e bai kbesa a techellel a mamo, bai bo Minister er a Health, me ng di el update er kid er sel kuk child subsidy program. Sulang President, di mal di merek. Tia el child raising subsidy, a rechad er a media a bla de, kede ulemuchel er ngii er sera Monday. Me a dirrek el mer ngii a talk show el mla er a Eco Paradise, e information available er sel Division of Human Services, 488-2575. Ng di soad el ouchais er ngii el sils, se kede extend er sel deadline application el mo September, kede ulemuchel el announce er ngii er a Monday el uase ng di mo September 15. Ng di mal betok a rechad el mle apply, e kede kuk di kuk se mo diak a techellir a rokui el chad. So, el apply me kede extend er sei kid el application deadline el mo September 30. E dirrek el available a application online, se el website er a Ministry er a Health and Human Services, palauhealth.org. E dirrek el ngar er ngii a paper applications er a Bureau of Taxation me a dirrek el tia el office er a Division of Human Services el ngar er a Old Age Center. Really quickly, di kora di overview, di kem mla diak el sebechir el omes er sel talk show. Tia sel child raising subsidy el saod er ngii a President earlier, el milkedmokl el through sel RPPL 11-11, sel Tax Reform Act. E tiang a ngeso el mo er a parents el omekeroul er a rengalek, rengalek er a Belau, other Belau. So requirement er sei, according to law, both parent me a child el under the age of 18 kirel other Belau, e sebechir el apply. Requirement er a income a 15,000 and below, eligibility er ngii a 100 dollar per child per year, up to six children. So one parent el ngar er a ududel, el income er ngii a 15,000, a sebechel el claim subsidy el mo er a one el ngalek, Doctor Kluk, Robert Kerak, e up to six per applicant. So me ng ngar er ngii a kora lmuut el questions el kirel a ikel kora legal documentation, ID requirements, filing er sel call er sei kid el 488-2575 el ngar er ngii el omesodel tia el child raising subsidy. Ng di ng soak el announce er sei kid el soak el extend er a deadline el September 20. E osisiu el taem e di bo ouchais el se ki dirrek el mo talk show er a klukuk obengkel a WWFM, ak bai di mo dulii sei kid, e mo bai klukuk e ki omuchel er a series er a talk show, MHHS, 10 AM er a WWFM, e a kuk following week e mo er a ta er a station. Kom kmal mesulang. Sulang Minister. A di donit er a Minister Tmetuchl me di beskid a update er a uk merael mei el activities. Sulang President, e kmal ungil tutau el mo er a media me a rechad er a Belau el rokui. Ak di mo update er kid er sel merael mei el Independence Day me a Olechotel Belau Fair, se ng di ng OBF er a rak. Komeng. Me ng a cheldecheduch el obengterir a governors me a ikal state governments a mlo ulterekokl el uase me dodekii a Independence Day me a OBF. Ng di bo el osisiu el taem. A part er a uldasu er sei a uase sel debii ngii me bo el ngii el eru el Sunday a delongelel e kmal mo meringel e ko er tirkal state e meringel a cheral. So part er a cost saving measure me a kora ngosuir a ikal state government e kemam dodekii a rengul el kora se el kemanget el weekend, dirrek el bo obengkel tia el Mechesil Belau. E Mechesil Belau a mle kirel el uchei er a kid el Independence Day OBF. Ng bai kuk kede mle rescheduling mo uriul. Me kid a ikel kora schedule of events, Mister Kambes. Me sel 29th e ng mla er ngii a tia el chad a governors a member er a committee el te mle appoint er a rechad el mei me ki kora kaingeseu er a uldasu. E ng mlo ulterekokl el uase ng sorir el bo er ngii a deruchall el kora oldiis er a pageant. Me ng mo er ngii a beches el domekedong er ngii el uase Miss Belau Pageant el mo er sel September 29. Me ng kora kede olengit e tirke el rokui el mekekerei el redil er kid, le tiang a kmal kora komakai a omesodel me ko a di meskid a general. Ng uasei a kot e ng kirem el redil. Ongerung e ng kirem el chad er a Belau. Ongedei a rekim e kirel ngar er a 18 el mo 30. Me kid a kora daitai, kora criteria, ki kmal olengit me a mo omekedong er a Civic Center me sel committee. Le ng kmal soad a kora mo medaul er tirke el kora mekekerei el chad. Sel September 30 el e ng mo er ngii a walkathon. Actually, a 5K walk and run. E tiang a partnership el obengkel a Palau National Olympic Committee me a kid el Palau Track and Field Association. El partnership el obengkel a MHHS. Sel Public Health a bo lengeseu er kid el ng sorir el mo launch er sel Breast Cancer Awareness Month. Ng kora mo sponsor, mo kora compensate me de walk and run er se kid el tutau. Ia, ng soak el kmal meketeklii el kmo Independence Day a kmal di mo er sel sils el ulterekokl. October 1st, Mister Kambes, kau me a Wakl, kmal di mo er sel sils el Sunday. Me ng di bo er ngii er a eungel a did, e tia dirrek el part er se kid el kora cheldecheduch el obengkel a governors el mlo ulterekokl el kmo ng ungil a di le ngar er a ta el area. Ng di ta el domekedechor a tento, e sebeched el eru el klebesei el Sabadong me a Sunday el OBF, same time e ng mo er ngii a Independence Day. A boat race a mo se kid el Sunday. Cheldecheduch a dirrek el obengkel sel committee er a boat race, ng sorir el di lolemolem el mo Sunday. A uchul e kede dirrek el meliakl er ngii a ta er a uldasu a sel ngar er ngii a boat race e ng klou el diak el sebechel ngar er ngii a ngloik el klou a oto er a ikal mesil. Me te olengit a boat el organization el kmo ng bo leliakl el sils, me ng sebeched el kuk di ta el sils el kuk er ngii a ngloik me a ikel kuk olechotel Belau, e kuk next day el bo er ngii a boat race me ng ka bo el Kakaboso. A dirrek el dolasem el olkis er ngii a, e di mlo metik er ngii el kmo ng di ta el irael er chelechang a ngar er ngii a kabek er ngii. E a rechad er a Southwest a ngar er ngii a kaeb, ngar er ngii a chimo el ngar er a Ngerchelong, tia el Reef Society. Me kid el Bureau er a Historic Cultural Preservation a mlo omes el kmo kede bo er ngii a lmuut el mo olkis er se kid el kora tekoi er a siukang er kid er a traditional sailing. Me ng kede ngeltengat e ng ngar er ngii a organization el One Reef. El tiang a bo de partner el obengkel, e a Koror State a mla address er a medmeduch el kora basio bo loruul er a chimo er a diangel. E mo er ngii a demonstration el omeruul el mlai. Kede kora, me a part er ngii, hopefully, ki oumerang el mo er ngii a four and five, el sebechel el mo kora olechotel Belau Fair, e merael er a eungel a did me kede omes. Kede kora juxtapose, kede kora ua do, ta el sils e kede omes a ikel merael el mlid el merael. President, mo subes. A soak el kmal di nguu tia el techall e mo ungil el mo sulel a Taiwan. A sel leader er a Taiwan. E tia a mad e tirka el blechoel olengeseu er kid er sel fireworks. El blechoel melai er a 2/3 er a cost. Ng di el rak e President, tia el President, e mlo sebechel el ungil el cheldecheduch el obengkel a Taiwan, e te ki ungil el mo nguu se el rokir el rak er tia el fireworks, me a Taiwan a mo fully sponsor er a fireworks er kid el rak to the tune of $80,000. Kede kmal ungil a sulel a partner er kid er a Taiwan. Sulang.